Ena. Esi ọkunrin mi, ọkunrin mi. Lare. Ekhue mu wẹ, ashawo emi. Ekhue mu wẹ. Ike fun egbe, ra egele don ashawo khin. Aba ashawo ekhue egele mu yan. De nu wẹ vbe khin. Ovbi ọhan kherhe na, ovbi ami mi ne tun na. Ọ mu wẹ, ọ mu wẹ re. Yes o. Ọ mu wẹ, ọ mu wẹ re. A na miẹn ya te emwi ma wẹ. Ẹ o, uwu ẹdẹdẹ vbe dẹ. Ovbi ọhan kherhe na, ọ yobọ, do this one, do this one, do this one, wa wẹ. Igwe ni tama wẹ na nian. Ẹdẹ ni a dọlegbe, hama wẹ wẹ, ọ na emwi wẹ, tuma na wẹ. Ẹ o, Osanobua, ighẹ vbe na fa nukhun hia, a de ẹvbo dukhun. Ọ ma miẹn kede ọ de iwu ohun. A de iwu ẹfa hun. Ọ de yọ uhe. A de iwu ẹfa hun. Ọ nukhun di iwu. Uwu gba ẹfa nọ. Bọ je. Wa tie bọ gẹ, ime. Fiego ni. Play me well. Ẹ, ẹ kẹ ọdọ. Baby, leave her. Baby, gbẹ ye kiss obọ wẹ. Oh, kiss. Dẹ u dọtẹ mẹ. Ẹ, ibi ni bia nu ni a. Gia, gia, go down. Ọ je. Gia, go. Emi kọ. Ọwọ sọ ko mi a. Iya. Ọwọ sọ ki mi a. Ọna na. Afihan ẹkẹ bi sisan. Ati ifilẹ kpọ fun ẹru wa o. Emi o ni kama wẹ wẹ. Wa, come out, man. Come out, man. Kẹ ẹ na kpa ẹmi kẹ iwa come out. Wa wo wo. Baby, slap yourself. Baby, cock yourself. Baby. I love you, egbe. Baba. Ute wa gua mu gbe. Unu ma jẹ rẹ. Mo begi gbe Esu. Ami u mu egbe, mu eta yu du vbe ne su mi ka interview. A o yẹn ni mu na play kho. Te vbe kiri nọ ye egbe kan, gbe te gua mu egbe gbe. Ami wẹ ne u rrọọ na do ye vbe ne egbe ma na de yọ ni fo, ọ wa fo. Egbe ma de yọ fo. So, we balance. Uwa, uwa gauge. Gauge, gauge. Iwa ya vbo? Ya. Koyọ. Well, Muesugba. Baba. Eni yo ni tama wọn. Vbene ima ya rre owa na ya fẹẹfẹẹfẹ, wẹ ne a kpa ọre ọ mu ekhọe mwẹ, ne ima hia ru mwẹ ya fẹẹfẹẹfẹ, wẹ ne a kpa wa rhie khin mẹ. Same kidney. Emwi ne ọ do a lugha ne ọ rrọọ na do ye vbe wẹ ne egbe ma na wa de yọ fo ni, vbe vberriọ, mẹ bẹghe emwi ọkpa, vbene I ya ru emwi o, vbene I gualọ emwi mwẹ yi o, vbene a yin da emwa ni rre owa, vbene a yin da emwa ni rre ọkpa wa nọ. Mẹ gualọ emwi ne ọ ma de yọ, emwi ne ọ de yọ mẹ la. Uwẹ a ghi rhie na? I mu egbe ya gualọ okhuo. Iran ọmwa ne ọ gọn, ẹ okhuo la, ọ sẹ ne ọ gọn. Ani ovbe, ikhuo wa kakabọ wẹ ne ikpia ni mu egbe sẹ. Ma mẹ ne uwẹ ta ni, ọ ghi nẹ ẹmwata. Emwi ne ọ rrọọ mwẹ orhiọn ne I ru nuẹn, ovbi uwẹ wa ye unu kan na. Wa gualọ okhuo mwẹ. I wa vbe zẹ vbe iyọ wẹ, ẹ i wẹ ọ khẹke ne ọ yo ẹre ya gualọ okhuo ne ọ ya rrie. Mẹ ọ khẹke ne ọ kpa ne ọ la ọre ne ọ ya gualọ okhuo rhie nuẹn. Baba, ẹmwata, wa mu okhuo mẹ. I, vbọ zẹ, I wẹ ne ọ rrọ mwẹ orhiọn ni ru nuẹn, ẹ i wẹ fifua ni. Good, good. Baba mu okhuo gun, osokun, okhuo ni la. Ẹhẹn, ọmọ. Da wẹ ne uwẹ gualọ vbọ ne u like, gua gie ẹre ma mwẹ. Baba, ugbugbu gualọ unu, ikebọ ghe wa digba kakabọ unu ya la wẹ ya mu unu ye uwẹ. Wan, ọ vbe tan. Ọni mẹ lẹ. Ọ vbe tan. Ne ikebọ kpọlọ. Ọ vbe tan. Ọkhọn ẹre ne ọ fọfua, ọkhọn ẹre ne ọ khuekhue. I ma like ne ọ fọfua, ọ wa bla. Ọ khuekhue. Ọ vbe a mwẹ wan wo, ọ ye vbe ma. Ọni ọ ye de yọ. Ọ gha kebe a kpọlọ, ọ wa vbe zogọ. Ọ fo. Ọ fo. That's all. Afianma ẹdẹ rre wa ni, inu ọ sunu. Wẹ zin egbe mẹ, rhie ovbi ẹghẹ kherhe mẹ. I gha gualọ ne I ghi miẹn ọẹn. I gha guẹ ẹn. Baba wa gele mu mẹ. Ewo, wẹ gbe, a wi fi eva mẹ ruẹ wa na. Ma package. Mẹ ruẹ ma package. Ọmọ vbe rẹ sẹ te ẹvbo ma rẹ da mẹ obi wẹ. Ma te mi, enu ya u lele ne u ghi fi eva mwẹ. Ọmọ, ọmọ. Baba wẹ te. Ekhọe akekọ rriọ ye. Ẹhẹn. Nọ. Ọ sẹ ne a rọ fi wẹ. I wa rọ fi wẹ kidney mwẹ. Ẹhẹn. I rọ fi wẹ gbe baba. Ọmọ ne ko wọn ne ọ rhie obọ ye mwẹ wẹ. Ifian. Akọta. Ani ẹre ya wa kine. Mẹ ghi stress egbe mwẹ, I ru wa ya lovbiẹ. Ama ẹkẹkẹ ya lo, ẹ. Lu owa. Eo! Baba mu okhuo mẹ. Egbe ne uwẹ mu na. Mọ be ide rẹ. U wa kuọ. I mẹ kuọ ẹ. U kuọ ẹ, my brother. Ọmwa ne ọ kuọ ẹ, ọni ọmwa ne ọ wu. Ẹ o, I tiẹn ruẹ. Ẹ o, a wa te yọ ni ya ẹka. Ọni, that's right. U wẹ fian wu. Ẹ wo, that's right. That's right. Muesugba. Vbene I ya tie ruẹ ban, odẹ kakabọ wa vbe, Osanobua unu na wa vbe lele mwẹ. Ẹ, de na mobọ tie ruẹ. Amen. Amẹ zẹ ne si ọfọ. Imi eni ni ye rhiẹnrhiẹnrhiẹn, amẹ zẹ. Yes, I wa like ni. I te ho ne I na ru wẹ gha ose. Ẹ o. I wa like wẹ. Ija, uki ọma nẹ nian. Da vbe họ, e te guẹ guan dee. Ẹ gba ọgho mwẹ, ẹ i gualọ ba. Ẹ i vbe ọgho mwẹ, ọmọ vbe imẹ ni wa ru ẹmwẹ ọnrẹn. So, ne I ho ni rhie ruẹ na, I ghe ruẹ wẹ ọmọ ne ọ rẹn egbe. Ọmọ ne ọ rẹn egbe vbene uwẹ ye, ẹ i ho ne okhuo mwẹ la obọ. Ebe uwẹ te ẹmwẹ nọ, ebe uwẹ te ẹmwẹ nọ la nọ. So, ẹmwẹ ọmọ ne ọ rẹn egbe vbene uwẹ ye, ẹ i ho ne okhuo mwẹ la obọ. Iran ni ghan, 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 vbene imẹ ye, mẹ mwẹ okhuo nẹ, ọ nọ gha mu wẹ imẹ mwẹ okhuo nẹ. Wa, u mu ẹn. Okhuo nẹ, ọghe ovbi mwẹ gualọ eba. Ẹ, do wẹ vbe okhan mwẹ vbe fi ya nẹ o. Ẹhẹn. So, ẹ nọ. Lao. I wa wẹ mwẹ ọmọ nii. I ru ni guẹ gualọ okhuo, ma gualọ okhuo ni gha gha gha. Akhuẹ nọ, nọ, I do aro, igbe yo kpere, ẹ o. Ekhọe mwẹ wa mu ẹn. Osanobua vbe ye emwi uki dọla sọn. Na ko wa vbe lele mwẹ zọ, mi si. Gba kabọ wẹ ne. Problem ni rọ, but ọ ghẹ kẹ ne I ka bẹghe nene ruẹ nọ. Wa miẹn ọẹn. Ami wẹ, enu a ro nian, wẹ rhie nọmba wẹ ne imẹ. So that ẹdẹ ne imẹ a do mu wẹ gha die owa, u do tie. To bọ wa gbẹn ye wa ni. Ah, Ijimi, ẹmwata. Ibi gha ẹvbo yi. Amẹ. Ẹdẹ, Samudia, iyọnbo. Iyọnbo. Ah, Samudia, amẹ. Ẹdẹ. Ijimi. Ma ye, ma. Amẹ. Ma, a rhie igho wa. I ma rhie igho. Iye wa re go bara. Okhin na wa go na. Ah, Samudia, a rhie igho wa. Ẹ nọ wẹ nọ tin. Ah. Ke wẹ nọ. Unu wọ gbe a. A bẹ ti da ko ede ne ma rhie igho ye. U ma rhie igho. Ye nọ ẹse awọ ma vun yọ wa rhie. E mọ dan. Uwẹ wẹ vbene ima eva ye, ima ye vbe iviẹn eva. Ma bi wa vbe iviẹn eva. Ma bi ma vbe iviẹn eva. Ẹ o. Ẹ so, ma ima ye vbe iviẹn eva. I ma na miẹn igho mwẹ. U sọrọ ka, gbaraka. A i na wa na. Ọni ọkpa vbọ, wẹ wẹ vbene imẹ ye na, mẹ ye vbe ẹgo ọkpa ku, ọ keke ne uwa rẹn vberriọ. Mẹ ye vbe ẹgo ọkpa ku, de emwi ọvbehe wa rrọọ ne uwa ya punish ima, ya punish ima. Ẹ, ra ni wẹ. Ọ vbe ra ẹni. Ọ vbe ra ẹni. Ọ vbe ra ẹni. Ọ vbe ra ẹni. Igho mọ gba. Hey! Ẹni a lẹ, ẹgbẹ ni a lẹ. Ọ vbe ra ẹni, ẹgbẹ ni a lẹ, ẹgbẹ ni a lẹ. Jela ne wẹ, wẹ se ba yọ wa disturb ọmọ mẹ. Ọ ẹmẹ vbe owa, wa tuan gbe. Ma vbe iran ye na. Bros, ọ ye se. Kọ. Tọmọ sa. Eni wọn eko gha sunu. Eni wọn gha ku, a gha gui. Wọn ta wa ni a gele ku, a gha gui. Ọ kele ke a lele wẹ de se. Gele. Abẹ ma wa se ne rẹ. Eba wa ni, a ru wa ni, wa ni, a te ke a lele wẹ de sẹ. Ke ya. Abẹ mwẹ. Ẹ o, ẹ o. Se gba te, na wa, na wa wẹ. Ma understand. So, ma yo gba aro, je wo si. Ii, ọgọ ni vbọ, agbọn ya fẹfẹ ọse mwẹ ya. Se mwẹ wẹ hin nian. Ẹ o, ẹ gbọ ne, egbe ne baba vbe je, ni a ya, ni a ya bi ma. Ii. Bros, ọ ma ye emwi ne u ta ni. But my marriage, sha. Mẹ a ma marry ne I mudia. Osanobua wẹ sẹ, Osanobua wẹ sẹ iye mwẹ, iye mwẹ ho. Abi. La wo ni ma te rent agbe wa, 'cause a da ma ji na, ma te rent agbe wa, 'cause you ready and very one night stage. You understand? So you see, carry. Yeah. You understand? Yeah. So you want to, you know, yeah, I do. So you want where now we need to do. Ma se vbe ta gbe wa rhie uvin rre mẹ, so that ma miẹn ne a guan vbe uvin rre ọzọ. Ọ ma, ndọmọ. Go. Ọmọ sua. Wẹ se. Wẹ mu se ne boke wẹ America. Ivbi agbọn ya wa ta. Osanobua wẹ wẹ ma gbe ne America. So mu se ne boke ye wẹ America. Ne nọmba rhie uvin rre mẹ na, na do ta mẹ gbe na, na re ba. Ọ ma, ndọmọ. 081 600 60 81. A nọmba wẹ na na. Ẹ nọmba mwẹ na. A nọmba boyfriend wẹ mẹ. Bros, e boyfriend mwẹ wẹ a ma lele. E wẹ a lele nia. Wẹ do na ta bo wa. Thomas. Oh, that bad. All right, so. Ọba na. Fine bobo na mu se gbe. Baba, Jesu ba, ya gani. Ime ki wa pa iwọ rẹ nọ. Wa ni. Iya ma le tutọ. Wọn fi kọ taya ni wọn lọ iya ọja. Ọja. Oye. Sa. Ninu ẹ, ọmọ ni kha ẹyẹ na khin. Emwi ọvbehe vbe rrọọ ne uwa tama mwẹ wẹẹ, I ru ẹmwẹ, I gha ruẹn. Owa mwẹ na khin, owa na vbene ọ kpọlọ sẹ na, emwi hia ni mwẹ, imoto ke hia, I wi lẹ nẹẹnẹ. U vbe miẹn ghe ọkpa ne ọ ya rhie obọ emwi ne ọ daa ka gban mwẹ. Emwikemwi ne u rhirhi ra gualọ vbe orhiọn mwẹ, I mu egbe ne I ya ruẹ lilo. Okay. Ma. Baba, ẹmwẹ ne u ta, ẹmwẹ ne u ta nọ. I kue yọ, as far as ọ ma, ọ ye dey young. Ọ ma, ọ ma ye khian ọma. Problem i rre evba. Okay. Baba, madam, ta wọ sunu. Ọvbokhan, nene okhuo, ne I wẹ I khian gu ẹe gualọ, ẹre na khin. Keep me together. Ọni I wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Baba, de yọ. I wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. I ya ye ọ de yọ, wẹ na. I rhe gbe na gbe ne imẹ gualọ. Ọ wa wo. Ẹhẹn. Ọ de yọ. Ọ balance vbene I ye. Ẹhẹn. Wa la ke, ọ de yọ. Ẹ wo, ọ wa smell. Emwi ọvbehe ma ye rrọọ. Ẹ te emwi ye mobọ rrọọ vberriọ wẹẹ, ọ khẹke ne uwa te ya miẹn e family mwẹ, because ye imọ yan egbe mwẹ. Yes. Khẹke ne uwa ya miẹn, uwa ya miẹn egbe mwẹ. Ọ wa khẹke. Wẹ, ẹ te iye mwẹ rrọọ, but iye mwẹ rre owa. Very sorry for that. Anyway, deghẹ erha ghi vbe rrọọ, ẹ te erha ye vbe rre evba ni. Kakabọ. Emwi ne ọ khẹke nọ ne ima ya miẹn iran. Ma yo ya miẹn iran, ne iran rhie ẹdẹ ne ima na wa do mu igho yọ. Wa gie kpẹgbe. Ẹ vbe kpẹgbe, ọ bu uwa ni ogian ye. So, sokpan, ẹdẹ ne iran miẹn ijuẹ kha, ma na dunmwu ima. Ọ ma na dunmwu ima, a si vbe mẹ tutu ikho werriẹ. Ọ ma le nonsense. A ghi la owa. Wẹ, ovbi mẹ, ọdiọn owa na, da mu kpia hin, inu wẹ ye na, okhuo wẹ hin, ẹdẹ okhuo nọ. So, ọ vbe ya mwẹ vbe ya kha wẹ ya vbe gu ẹguọn. I họn sẹrriọ wẹ, I best side wẹ ya lele ẹmwata nọ. Ẹ vbe do tọ ni ma wẹ na. Ẹ o, wẹ si ọmwa ne ọ ta ẹmwẹ. Wẹ khian vbe ya mu okpia, wẹ na vbe ya mu best side, best side vbe mwẹ best side. Ne ọ kpodọ mwẹ ọkua unu, ẹ wẹ ya mu sister. Egbọmwa vbene uwẹ ye na, egbọmwa nọ, uku ne uwẹ mwẹ na, ọ gha i guess eso nọ, iran ya mu Venza rre. Ọ rhie iran tie uku Venza. Vbene uwẹ ye, wẹ ma mu Audi la owa na dẹ, u ma mu Golf la owa na dẹ, then uwẹ i mu rre. Wẹ ghe vbene uwẹ ye na, ọvbokhan ukhin, ẹwaẹn ọvbokhan uwẹ ya gu imẹ guan na. Mẹ ọvbokhan. Ọ mwẹ eke ne ọ sẹ ban, wẹ rẹn emwi ne ọ siẹ, ne I ya rhunmwuda ẹzẹ. Ebo ẹre ni, wẹ I khian rọnmwẹ. Ẹn. U gha mwẹ wọn ẹre. Osanobua bẹghe nẹ wẹ unu ne ọ mwa mwẹ, ọ ma ya gu ọmwa guan. Wa wẹ emwi sẹ mwẹ ebo, ebo ẹre ni. Ebo ẹre ni, ya miẹn uwa eva miẹn ebo ẹre ni, ebo ẹre ni te a gbe uwa. Ọ vbe khian te emwi a ru ma mwẹ, because ọvbokhan ukhin mẹ. Ọvbokhan mẹ. Kakabọ. Ẹ wa la rọ, Osanobua bẹghe ne wẹ I gu uwẹ. La zuọ ghe otọ. Arowa o. Arowa. Ali! Come, madam. Hey, how are you? Hello. Edu. Edu. Koi. Edu. Edu. What do you want? Ọkọ mi, ami. Ẹ ma gba lọ rẹ. Wọ yẹ a. Ami. Edo! Iye ma sunu yi. Edu, pardon. My dear. Thomas. Come here, wọ yẹ. Come. Edu, what do you want? Baba wọ sunu kọ. Ure, urie. Edu. Ẹ la ọ. Eno sunu ọ gberra. Wọ sunu. Ẹ, madam, lahọ. Lahọ. Emwi ke emwi ne I ru ẹre, yabọ mẹ. Lahọ. Iye vbọ sunu wọn ẹ. Edu. Je yẹn, ukpẹ ni gha tama wẹ. Yan ọre na na. Ah, miss call. Delete call. Voicemail. Ẹna. Edu. Awa. Ẹ sunu. Edu. Iye wi wrong. Hey, hey. Iwa ẹ wi wrong. Ma vbe dọ uwẹ na gba wẹ business. Yan ọkpa na mu igho. Yan ọkpa na mu igho. Ma da wẹ ni. Do kẹ fi ọnẹ ni. Ọghuọkọ ma gun mwẹ ru, rhunmwuda ovbi mwẹ, a gha gbe ugbẹn ẹse, e ra gbe ne ọmọ. Ma dẹghe wẹ nian, Ẹdughu. Ẹ, madam, lahọ. Miẹn wẹ I gele rhọnmwẹ, sokpan iyabọ ẹre mẹ ye mwẹ, wẹ wẹ zẹ iru obọ nẹ. Iru obọ nẹ. Na ne u la ọnrẹn iyabọ nẹ. Ọ, tọ vbe ivbian wẹ na. Ẹdughu, Nọyaẹnmwa Osanobua. Ha, emwi ne ọ ru mwẹ re, Baba, ne ọ miẹn ẹkpọ ghan khọ sa. A ma gha sẹ ọre ọ si ẹzọ, vbene a fe erriọ aha. A na miẹn wẹ Ẹdughu, ọnọyọkpa ẹre na mu igho ni, ọ na mu kpa. Ọ ma ghi rhie ogha ọghe mwẹ, ọ ma rhie mẹ. Nọyaẹnmwa Osanobua. Emwi ne ọ da ẹsẹ ọnrẹn, Ẹdughu, iran sa. Emọ Ẹdughu ra biẹre ya fẹ, ye ya khin zu uwa yọ aro. Ye ya zu uwa yọ aro. Ẹgia vbene emọ ne ọ ha biẹ, emwi ne ọ ha ke ya ru. Erriọ ọ ha ye Nọyaẹnmwa Osanobua. Emwi ne ọ ru mwẹ ghẹ Ẹdughu. Ogha nọ khẹke ọ ma rhie mẹ, ọ na mu igho ni, ọ na mu kpa. Nọyaẹnmwa Osanobua, ogha nọ khẹke ne u rhie mẹ. Emọ ya fẹ wa biẹre ya khin zu uwa yọ aro. Erriọ ọ ha ye nẹ. Ẹdughu. Lahọ. Ma dẹghe wẹ nian. Wẹ a gbudian gbegbe, a ma gbudian agbegbe. Ẹghẹ ne I gberra nẹ, lahọ, u yabọ mẹ, lahọ. U khian vba ẹnẹ nian. Tie ẹbọ. Ẹbọ ne u tie ọlọ. Ma dẹghe. Ma dẹghe, ẹbọ ne u tie ọlọ vbe wẹ na. Ẹdughu, ma khian vba ẹnẹ. Imọ, lahọ, iyabọ ẹre lahọ. Ọ da wẹ. Lahọ. Iyabọ ẹre. Ma ye vbe wo fo na ye ti kpe ka so ba wo fo na ni yabọ ye vbe yabọ ma iwe ma ni ma na. Emwi ya de suru vbe ẹghẹ nii, ọ fo lẹ vbe na fẹ ne ọ wa na. Erha ne sunu erha kpa. Erha ne sunu ẹkpa. Ọmọ sukpa. Mami mi ya ọmọ yẹn, ọmọ sukpa. Ẹsun gba. Ọwọ mu ẹkpa na. Ọwọ mu. Ọra, wọn mu ẹkpa. Imọ, lahọ, lahọ. Ọmọ, ọmọ, ọmọ. Ọmọ nu ahian. Ahian. Wẹyọ. Wẹyọ. Iye ọ da wẹ. Ehe. Nina dey, you must forgive me now. Se wẹ si? Mo ri owa na ni. Where's you? Sẹ ni. Where's he? Nọyaẹnmwa Osanobua. Emwi ne ọ ru mwẹ ghẹ Edu. Iyabọ. Where's he? Where's he, Jimo? Where's he? Oyiwe na. Oyiwe na ya ri. Ijana. Where's he? Where's he? Where's he? Where's he? Where's he? Where's he? Jimo, oyiwe na gha imoto ebo mwẹ kun la nian. Ya wa yu yo e. Emwi nọ ni de mwẹ kue go mwẹ nọ ni mari e. Ewo, baby, ya yu yo e won. I love you. Baby, this is my house. Papa! Papa, boy. Ọyẹn se ọsẹ mwẹ na, irhiẹ ẹre ne ọ do miẹn mwẹ. Ọsẹ wa kan. Tẹmẹ kọ la gba kọ. Mo bo gan. Ẹhẹn. Awọ ba ẹ, owẹ ne okhuo na wa miẹn ọdẹ. Ena wa iwẹ mọ mwẹ. Sẹ na wẹ ne iran ke zẹ lele na lele vbe ẹgbẹ. Ne I do miẹn ọrẹ, ọ ya mwẹ adesade. Ẹ o kpa ne, uwa da egbe na kpẹ ne uwa egbe. Ọ vbe kpẹ kherhe ne ima rẹn gbe. Because ẹ ma na mẹ ije vberriọ, isi mẹ i kere. Ok. Aboghian. Wa tọ kpẹ sẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ nọ, ọ wẹ, deghẹ u mwẹ vbene u yin mwẹ ye. Baba! Wẹ mẹ wu yin mwẹ wẹ ma. U yin mwẹ wẹ ma ra. U mẹ wu yin mwẹ wẹ ma. U mwẹ vbene u yin mwẹ wẹ laghe. Kakabọ fa. Wa sẹtin rhie. Kakabọ. Bọ ya mwẹ tẹmwẹ ni ta na. Ọ kẹmwẹ ya ya nu nẹ. Ma rhie okhuo eva vbe ẹgbẹ ọkpa. Iyẹn na. Okhuo ni a rhie vbe ẹgbẹ uwa, ivie nẹ. Ẹ sẹtin wẹ gbe rhie uwẹ ba ẹre, rhunmwuda aguarọ, ma rhie okhuo eva vbe ẹgbẹ ọkpa. Ya rhie o. Na wa. Mama, mo ka owo ẹ, baba ya wo. Wo. Ọni ma ka mwẹ, ma vbe gheghe ruẹ, okhuo ni a rhie evba, ivie nẹ, ni uwẹ ma. Baba, wa di tọn na ni. Ni uwẹ ma. Wa di tọn nẹ, wa di tọn nẹ, wa di tọn nẹ. Wẹ te do ye. Felix. Baby, tell your father I love you. I love you. Usa, we love we jere wa. We love we. We love ọkpa jere wa. We kwa yo no. Esunu. Only come I hear love you, love you. Usua. No, iya mu wari ya. Mo bẹ, mo bẹ wọ viẹ. Me no e jere na we we a viẹ. Baby, cry with me. Esunu. E ma wa na drink no ma mana. No ya si go koko ni anu ya ri ori ẹmẹ. No, na ya miẹn vberriọ, u rhie emwi, u lele, wa kpa emwa na rre. A wa gua. Abẹgẹ, bẹ gu wa, go wa. Baby, cry with me. Wẹ, wo ni mu emwi da wẹ a? Ni mu emwi da wẹ ke so, ovbi mwẹ a? Ka wa mu ẹkọ amẹ. I ka mu kọ. Abẹ wo wa. Ọ, wẹ ni a fi ẹmẹ mẹ ti ba. Wẹ ka mẹ nọ, wẹ a fi ẹmẹ. Baby, cry with me. Ka la yi wa. Ya ko wa. Wa mọ Osanobua wẹ, vbene erha ya guan, wa gele wa enjoy. Rẹn gele wa guan, gele wa guan wẹ, wa gele miẹn vbene ọ ya guan, wa rẹn ọmọ nẹ dẹ, e gele nọ, e gele wa ghọghọ. Myself. Mẹ ma yayi ghe ne imẹ a tie ẹtin te egbe mwẹ vberriọ, rhunmwuda erha mwẹ ni, ọ ghe ọ wa lele. Ọni a ni da wẹ, ma tọ to ma, ma understand. Ẹmwata ni khin. I ma vbe rẹn ya wẹ, u ma understand wẹ. Vbene ọ ye na, ọ ma unu ya rre ẹvbo na. Ma understand. Iye ghọghọ vbe ni. So iwe ebe vbe guan rẹ. You don't mean it. Iye mwẹ o, akpo Osanobua, emwi ghọghọ na khin. Sweetie, you deserve a peck. Ni rhie nuẹn. Mwah. So, te oni wẹ, ẹmwẹ ebe vbe na nuẹn te hẹn, but ma sẹtin keep the secret. Ọni ọ gha wẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ rrọọ. Ọ sẹ na ni. So, wẹ vbe a jiri wa, cos wa ghe emwi ne baba gha ta, emwi ne ọ gha bu ma re. Di mama ẹre kene ima ike dee, ọ ẹre kene ima, ẹre kene ima ike dee. Kakabọ, na ta wa ni. So, ẹmwẹ agbọn na, ọ ẹre kene a rẹn kene a rhie. Eke na ke dee, a gberra ẹre nẹ, eke na i rhie, a ghi focus ye. You understand mwẹ? So, wẹ se. So, Okay, no. Ya, ya, yọ kanu. Ọgbẹ adiọn, u ka yọ ọghe mwẹ suẹn. Erriọ nọ. Ya, ya, yọ kanu. U ka yọ ọghe mwẹ suẹn. Ya mu egbe su egbe. Wẹ se long life, no? Ye wa ni na di ye. Ayọn na, na kan gbe vbe ọ ghi kpia gele wa na. Ẹhẹn. Gele do ayọn kpia nọ. Owọ. Vbene mwẹ rhie rhie mwẹ, erriọ ayọn na rhie mwẹ. Erriọ nọ, ọni a gha wẹ mu wa nọ rọ. Imu kanu yẹn. Mm. Who art thou? Ah, okay. Who art thou? Who art thou? For it, who art thou? Who art thou? Ah. Wetin you put for inside, na egg abi wetin? Safi. Safi. Abemiola, meme no mu igwe. Safi. Yes, you are. And you check, I mean, pan. Oh my God. Oh God, you don't give your. Oh God. Come in yourself that you're saying. Murphy, Murphy, abeg give am one bottle. Give a power bottle. Carry am go. For that place, give am. Okay, is there, give me the cash already. Sir! I want take make you go shift go that side. Oga, this one no reach. But you go run here, I'm managing. I'm not interested. They send you people to came here. Hey! Shansa! Oga. Oga.